Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sira day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, hunkuna iri wane video ra, iri kande araŋ se video kaŋ iri bay kaŋ boro boobo gay kaŋ application wane dumi i go ga ceeci kaŋ a mana to i do. To, inshallah, hunkuna da ni iri gana dalla-dalla iri wane video ra, iri kande araŋ se application kaŋ iri boro boobo gay kaŋ i go ga ceeci kaŋ i mana du a. Application fo dumi no? Application no kaŋ ga ni no daama, waati kulu kaŋ cine ni wane video kaŋ ni ga dake ni wane station wo boŋ, kaŋ ni ga dake, video ba a ga te 1 heure no, application wane da ni goy nd'a a ga ni no daama ma dake ni wane WhatsApp station boŋ. Iri ga bay kaŋ ni wane WhatsApp station wo, a si za kala seconde 30-30 video hinne no a ga za. Da ni ne ni ga video lab daŋ mo, ni ga di video a ga te da i sintina go correct, da a ka un, deux, trois din, a si kabu yaadin boŋ. Da a kabu 1, a ga hin ga koy daŋ 3, da a daŋ 3, a ma hin ga ka ga daŋ ni se 6, da a daŋ 6, a ma koy ga daŋ ni se 8. A si i daŋ day ni se care banda mate kaŋ cine ni ga ba a ra da, inshallah. To, inshallah, hunkuna iri ga cabe araŋ se application kaŋ araŋ goy nd'a kaŋ ga ni no daama, a ma i dake-dake ni se care banda, ba ngey boro, ba video ga te 1 heure cine no kaŋ a kulu a ga du a normal, bora koy ga a guna. Danga day mate kaŋ cine bora kulu kaŋ furo ni wane station ra, a ga ni guna mate kaŋ cine da a go nga wane portable ra, kala day bora ma farga nda gunayaŋ day, inshallah. Kaŋ manci ni kukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra, ma du hunkuna ga ci ni wane chaîne ra kaayaŋ sintina. Da ni mana naŋ a ni se abonnement, iri ga ŋwaaray ni ga alfarma naŋ a ni se abonnement. Araŋ ma video partager araŋ wane ɲa fo sina se nga WhatsApp groupey ra, Facebookey boŋ, Telegramey ra, da Instagram, nangu kulu day kaŋ social media go kaŋ ni bay kaŋ ni wane ɲa fo sina ga ba mo noodin, ni ma video envoyer noodin, ngey mo ma du ga du video wane nafa. Ok, mashallah, sohõ hari sintina kaŋ ni ga te, ni ga feeri ni wane Google Play Store, ni wane Play Store, ni ga furo a ra ya-cine. Sohõ da ni ka ni wane Google Play Store ra, nga ne ya-cine. Mate no ni ga te? Ni ga ka ne nangu kaŋ i ga hantum recherche. Sohõ iri ma wane tuusu. Ni ma hantum video. Za ni to ga hantum ya-cine video. Splitter, Video Splitter. Nga ne, Video Splitter from WhatsApp. Ni ga di a ga afficher ni se ne ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di wo. Sohõ nga ne ya-cine, ni ga kar a boŋ ya-cine. Za ni kar a boŋ ya-cine, da ni di ne wo application wane wo kaŋ araŋ go ga di. Ngey ne za ne wo, haŋ kaŋ ni di ne, ngey boro hinko wo kulu, ngey boro hinzo wo kulu, wane da wane, da wane, i kulu goy folloŋka no i ga te. Sohõ i kulu goy wane cellulaire ra no, zama a ga hin ga te boro fooyaŋ se sintina wane, a si goy kala ihinkanta, wala ihinzanta no ga goy ni se cellulaire ra. Zama ay wane cellulaire ra, wane wo kaŋ a go ga di nga ga goy ay se cellulaire ra. Sohõ a ga hin ga te da ni na wo-din hinne za a si goy ni se, sohõ wo-din ma ga no ay kande i kulu marganta, araŋ ma du ga di, araŋ ma i kulu télécharger. Sohõ mate kaŋ cine ni go ga di, ay wo déjà ay na télécharger, ay na araŋ cabe, ay na araŋ cabe day no, araŋ ma du ga di, araŋ ma ka ga i télécharger ne wo, inshallah. Inshallah mo, iri ga i kulu wane lien gisi araŋ se iri wane video description wo ra, inshallah. Sohõ iri ma furo iri wane video ra, sohõ iri ga koy iri wane cellulaire écran boŋ ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te goy ra, inshallah. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ iri ma ka ngey do, ngey ne neewo, ngey boro hinzo kaŋ go care do ne. Ngey ne neewo ya-cine, ngey boro hinzo wo, inshallah. Sohõ iri ga goy da bindo ra wano no iri ga goy d'a. Bindo ra wano no iri ga goy d'a, nga ne wane yaŋ, wane yaŋ. Nga no iri ga goy d'a araŋ se. Ok, mashallah, za ni to ga furo a ra ya-cine, a ga feeri ni se ya-cine, a ga kande ni se mo haray ya-cine, mate kaŋ cine wo ga di. To, video gonda talle-talleyaŋ, zama free wane no, manci nooru no iri bana ka application wo za se no a gonda talle-talleyaŋ. Sohõ ni ga ka nangu kaŋ a daŋ ni se za beene wano, nangu kaŋ a daŋ ni se import video, ni ma ka ni ma naana a boŋ ya-cine. Sohõ naŋ ay ma ye banda, a ma du ga sintina ni se import video. Za ni te to ga naana ya-cine, a ga kande ni wane... Sorry, naŋ ay ma application wo clearing data, araŋ ma du ga di za sintina mate kaŋ cine a ga cabe araŋ se, araŋ ma si du mistake a ra se. Ok, mashallah, sohõ ay na application wo, ay na hay kulu kaŋ go a ra, ay na clear, sohõ a ga ka day fresh, a ga ka itaji danga day ay mana bay goy d'a, araŋ ma du ga goy d'a, a ma si araŋ no error se no ay na te. Sohõ mashallah, sohõ ni ga furo a ra ya-cine. I ma ni suuru a ma fay. Za ni to ga furo a ra ya-cine, a ga cabe ni se ya-cine, a ga ne: "Allow Video Splitter to access to photo and media your device." Ni ma ka ne beene wano, ni ma naana allow. Za ni to ga allow ya-cine, sohõ ni ma ka ne nango, nangu kaŋ a daŋ ni se import video. Ma naana ya-cine. Za ni naana ya-cine, a ga kande ni ni wane cellulaire ra, antigra ra, nangu kaŋ ni wane video go. Sohõ iri ma za photo gallery. Iri ma koy gallery, sorry. Iri ma koy nangu kaŋ iri wane video go, Telegram folder. Sorry, sorry, sorry. Ok. Nga video go binde, ay ma ye banda. Sorry, where is the video? Ok. Ay furo baana Telegram. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di sohõ video, iri ga essayer da wane wo, mate kaŋ cine araŋ go ga di video wane wo, nga no iri ga essayer nda araŋ se. Ok, masha Allah, za ni to ka naana ya-cine, a ga kande ni se ya-cine. A ga cabe ni se ne, hala da ni ga di ne, a ga ni no option hinka. Sintina ga a ga cabe ni se hala minti 15 no ni ga ba a ma pati-pati, wala seconde 15, wala seconde 30. Da seconde 15 no, a ga te ngey boro 84. Da seconde 30, 30 no, a ga te ngey boro 44. Sohõ waati kulu kaŋ cine ni ma koose day seconde 30, 30, zama nga no WhatsAppo ga ma. Ni ma tabbatandi kaŋ ni wane WhatsAppo boŋ no a go ne haray, ni wane kambo ŋwaaro haray, ni wane kambo haray. Sohõ ni ma ka neewo nangu kaŋ a daŋ ni se saving. Beene wane nangu kaŋ ga hima ga kate mémoire alhaalo wala SIM no i ga ne, ma naana boŋ ya-cine. Za ni to ga naana boŋ ya-cine, ni ma ka neewo nangu kaŋ a daŋ ni se start, ma naana ya-cine. Za ni naana ya-cine, sohõ ni ma hin suuru, iri wane no, manti nooru no, iri mana kande, day se no a ga cabe talla. Inshallah, sohõ i ma hin suuru hala a ma koy. Sohõ i ga vidéo stopper kayna hala a ma kubay. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di a ban, kaŋ a ban neewo, i ma ka neewo, nangu kaŋ a daŋ view the files, i ma naana ya-cine. Sohõ i ma hin suuru, a ga kande ya-cine. Mate kaŋ cine ni go ga di ya-cine, da a kande ni se ya-cine, sohõ ni ga ka ne ni ga koose, ma naana i kulu. Da ni naana i kulu boŋ ya-cine, ni ma ka neewo, nangu kaŋ ni go ga di, ne ganda nangu kaŋ a daŋ share all, ma naana ya-cine. Da ni naana ya-cine, sohõ a ga kande ni se ni wane WhatsAppo. Sohõ ma ka ma naana ni wane WhatsAppo boŋ. Sohõ da a wangu, sohõ ni ga fatta noodin. Ok, mashallah, da ni na essai noodin haray a wangu, a go ga cabe ni se yaadin, a na no error, ni ma ka neewo ganda, ihinzanto do hala ganda wane, nangu kaŋ a daŋ ni se view saving work complete. Sohõ ni ma ka ya-cine. Da ni ka neewo ya-cine, ni ma ka ni ma i kulu koose. Da ni koose ya-cine, ni ma ka neewo, kawsu bunda alhaalo do kaŋ ni go ga di, ma ka ya-cine. Ma naana, za ni naana ya-cine, a ga kande ni se ni wane WhatsApp. Da ya-cine a go ga ne kala ngey boro 30, sohõ ni ga hin ka sohõ i ga ka i ga zabu a ga doole. Amma jina ga wo kaŋ ay na essai, i kulu koy ngey care banda. Sohõ i ga di kaŋ, sohõ ni ma guna neewo, 31 hantaamey no ni ga di. Mate kaŋ cine ni go ga di, sohõ i ma koy, i ma essai koyne. Amma a ga te normal, lokaci fooyaŋ wo a mana to ba a bine hã wane yaŋ wo kulu. I ma ye ka zama sohõ i ma, sorry, i ma ka i ma essai, i ma zumandi a boŋ. Sohõ i ma essai ihinka, ihinza wo. Après ihinka, ihinza da i ga ka ka essai a ga konda i kulu care banda koyne, inshallah. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, i go ga konda wane yaŋ. Wo-din no araŋ di nga ne ya-cine. Ngey boro hinza kulu koy wala. Sohõ i ga ka i ga koose ne koyne. I ga koose wane yaŋ mo, i ga wane yaŋ mo zumandi. I ma ka i ma ye ga koose wane yaŋ koyne. Ni ma laasaabu sohõ ni go i 13nta do. Wala i ma koose day boobo, i ma di hala hino wo a ga konda i kulu. Vidéo go ga ku. Ok, sohõ i ma koy. WhatsApp. Sohõ a na di a wangu yaadin ga, doole kala da i na te kayna kayna. Amma da ni go ga goy da kay a kay, lokaci fooyaŋ a ga ni no fondo kaŋ ni ga hin ka i kulu koose care banda ka daŋ. Sohõ i ma koy day kayna kayna ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di wo. Sohõ i ma essai 21 wo. Araŋ di a konda 21 wo kulu. Yaadin ga waati kulu cine ni ma laasaabu 21 me kulu no ni ga za. Ni ma koose 21 me kulu a ga konda, yaadin ga ni di. Ni ma ka neewo ma lancer. Sohõ i ma hin suuru hala a ma ka ya-cine. Mate kaŋ ni go ga di a kand'a ya-cine. Sohõ ma kar a ma koy ya-cine. Sohõ i ga fatta a ra. I ma koy i wane WhatsApp mo do koyne araŋ ma di. I ma ka station. Araŋ go ga di wala? Ngey ne hay kulu. Araŋ go ga di. Ngey ne ya. To, inshallah, mate kaŋ cine i ga te da na, i na araŋ wane lokaco sar ba sohõ. Kala i ma ne araŋ se, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.